Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa Garo Teer Target channel-o namo. Da·alba na·simangna 1 tarikna ra·baenga ne. 1 tarikna ra·baenga. Indikemung 30 tarikni result-rangde ian 80-ko kal·ataha mo. Aro second round-na 06-ko kal·ataha mo. Indikemung da·o 1 tarikna na·simangna name ra·baenga. Na·simang da·ode direct guti aro hit guti mo, iarangko name dake salantian ra·na gita man·gnok ne. Indikemungde anga da·o dingtang na·simangna formula ra·baenga ne. Indikemungde da·o skanggipa anga house aro ending-oni on·atchengna. Da·ode house aro ending, house ending mo. Da·ode house aro ending, da·ode house-na ra·baenga 5 aro 5, 9 mo. Da·ode house-na 5 aro 9. Indikemung ending-nara 8 aro 2 ne. Da·ode iako skanggipa an·ching 59 aro 95 mo, iako nike kal·chengna nanggen. Indikemungde 82 aro 28 mo. Iako nike kal·na gita nangchenggen. Da·ode aro iako na·simang pangna kal·ronga gita mo. Da·ode iako na·simang posing kal·aibojok mo. Iako posing kal·aibojok. Da·ode una agrede na·simang da·ode ianiko ming 12 ra·na gita nanggen mo, house aro ending-niko. Indikemung da·o na·simangna anga guti name ra·baenga ne. 1 tarikoni na·simangna guti name ra·baenga. Na·simang iariko badiako hit-o kal·na nanga aro badiako normal-o kal·na nanga na·simangna on·jolangna mo. Da·ode na·simang ianikoba mongsongbate house aro ending-niko na·simang tarimung kal·bo ne. Da·ode house aro ending-oba namen namenga, na·simang ianiko posing kal·aibojok mo. Da·ode anga direct nombolna skanggipa on·atchengna mo. Direct nombolna on·atna, direct nombol minggittam. Da·ode pangnan anga gutirangko na·simangna bang·e ra·barongjaenga mo. Uni gimin na·simang ia direct nombol aro hit nomboloniko na·simang altue kal·na gita man·a mo. Da·ode mingdok aro ino ming 12. Indakemingde na·simang ming 12 ra·na nanga aro house aro ending-o ming 12 mo, ming 24 na·simang gutirangko kal·na gita nanggen. Da·ode anga direct gutina on·atna. Da·ode direct gutina 62-ko ra·baenga mo. Aro 67. Indakeming 27 mo. Da·ode iako na·simang ulta pulta ra·bo mo, ulta pulta ra·bo. Da·ode 62-ko ra·baenga, 67-ko ra·baenga, 27-ko ra·baenga ne na·simangna. Da·ode ianiko ulta pulta ra·aibojok mo. Da·ode na·simangna anga ia direct nomboloniko badiako hit-o kal·na nanga na·simangna on·atna mo. Da·ode iako 62-ko na·simang kal·e nibo ne. 62-ko hit-o kal·bo. Indikeming 67, 27 mo, iarangko normal-o kal·angskabo ne. Da·ode iako na·simang 62-ko komibegipa 100-rangni ra·bo ne. 100-rangni ra·bo ia 62-ko mo. 62 namen chance ong·enga, direct nomboloniko. Na·simang ianiko komibegipa 100 ra·bo mo. Ultae ra·genchim ong·ode na·simang 50-ni ra·bo mo. 50-ni ra·bo. De, da·ode anga hit nombolna on·atna. Da·ode 1 tarikoni na·simangna anga name dake dingtang formulachi ra·bae on·enga ne. Da·ode namgen. Da·ode hit nombolna on·atna. Hit nombolna minggittam mo. Hit nombolna minggittam. Da·ode 1 house-ni mo. Da·ode 16-ko ra·baenga aro 12-ko ra·baenga. Indikeming 17 mo. Da·ode ia minggittamko na·simang kal·chimbo. Da·ode na·simangna badiako hito kal·na nanga iako mo. Na·simang niming ra·angbo. Da·ode na·simang ianiko 17-ko hito kal·bo mo. 17-ko hito kal·bo. Indikeming na·simang 12 aro 16, iarangko normal-o kal·angskabo mo. Indikeming da·ode na·simangna ia 17-ko hitna on·atenga. Na·simang iako komibegipa 100-rangni ra·bo ne. 100-rangni ra·bo. Indikeming ultagipako 50-ni ra·bo mo. 50-ni ra·bo. Da·ode na·simangna anga direct nomboloniko aro hit nomboloniko na·simangna hitna minggniko on·atenga ne. Na·simang iako 1 tarikoni kal·bo. Da·ode chatni guti donga. Chatni gutikoba na·simang niming ra·angbo mo. Da·ode anga chatni gutiko on·atna. Chatni gutikode kal·de kal·rongja, indiba anga salantian ia chatni gutikode na·simangna man·a dipetde upload ka·gen mo. On·atgen. Da·ode 42 into 34 ne, 34. Aro ka·maoara 28 into 30 mo. Da·ode iarangni gutirangko on·atna anga. Da·ode 8 aro 4 0 mo. Indikeming kosako ara 1 4 2 8. Da·ode na·simang iako da·oba 84-ko kal·bo aro 40-ko kal·bo mo. Indikeming ianiko 14 aro 28. Da·ode iako na·simang kal·e nibo mo. Indikeming iako kal·an baksana aro 42 donga, 34 donga. Indikeming 28 aro 30 mo. Da·ode na·simang ia 28-kode ra·na gita nangjawa, ianon man·ahani gimin mo. Da·ode ianiko ra·e bojok. Da·ode ianiko minggittam ra·na nanggen, 42 aro 34, indikeming 30 mo. Iarangko na·simang normal-o kal·angbo mo. Iako kal·engon na·simangni risk-o kal·tokaibojok. De, da·ode anga na·simangna 1 tarikna ra·baenggipa gutirangde iarangsan ong·aigen mo ripengrang, da·alnade. Indikeming an·ching changgipin video-rango name dake niangskana. Indikeming nisoenggipa sakantikoan mitela.